Bienvenidos a Aprende Náhuatl mientras duermes. Puedes dejar corriendo el video tranquila o tranquilo, no habrá ningún comercial. Los primeros 30 minutos son únicamente de sonidos de la naturaleza, para que te relajes y caigas dormida o dormido. Posteriormente comienzan las repeticiones. Puedes adelantarle si así lo deseas.